Uvlumi Inuit humiliqaa, uvanga atiga Siakraluk Dodie Malegana. Uvlupak akiaqtarniariga havaqatiga Elena Iagik, Nunavut Pivalliami, atnialaqman uvva akiaqtarniarigi uvlupak. Uvlupak tautungniaqtuhi havaqatigaluara, taimani havaqatigihuukkara CBC-mi, aglaan ingmingnik havaktuq pangmapak, Donna Adams, Rankin Inlet-mi, quliaqtuarniaqtuq Inuit huliragvingnik, ahiin tautungniaqtuhi Simon Nattaq qiniqtuaraliunik. Taiguarniaqtungalu makpiraanik tuharakranik, taiguarniaqtungalu. Uvva ahiin ihaguniniaqtugut, Donna utaqqiruq Rankin Inlet-mi. Aakana, aatituu Donna, qanuq itpit? ᐄ, ᖃᓄᐃᙱᑦᑐᖓ Dodie, ᒪᑦᓇ. Aarigaa, angmaruq quliaqtuatlarutin. You can go ahead, Donna. ᖁᕕᐊᓇᑦᑕᒃ, ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏ ᐅᖃᐅᕼᐃᕆᒋᐊᓚᐅᕐᓚᒃᑲ. ᒪᑦᓇᑦᑎᐊᒥᐊᖅ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᑦᑕᕋᑦᑕ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑎᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕙᓪᓕᐊᕈᓘᔭᓚᐅᖅᑐᑦ ᐅᑭᐅᖅ ᒫᓐᓇᕼᐋᖅ. ᑕᒪᕐᒥᒃ ᐱᓚᙱᒻᒥᔭᒃᑲᐅᒐᓗᐊᖅ, ᐅᖃᐅᕼᐃᕆᐊᓂᓚᙱᑕᒃᑲᐅᒐᓗᐊᖅ, ᑭᕼᐃᐊᓂ ᓴᓪᓕᕐᒥᖃᐃ ᐱᒋᐊᖅᑳᕐᓗᖓ. ᑕᐃᑲᓂ ᐊᒪᐅᕼᐃᐅᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, ᐃᓛ ᖁᓪᓕᓕᕆᒫᖅᖢᑎᒃ, ᖁᓪᓕᓕᕆᓂᕐᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ ᓴᓪᓕᕐᒥ, ᐱᓇᕼᐅᐊᕈᕼᐃᓗᒃᑖᖅ ᑎᑭᑕᐅᕼᐃᒪᕈᓘᔭᖅᖢᑎᒃ, ᒪᒃᑯᒃᑐᓪᓗ ᐃᓐᓇᐃᓪᓗ ᐊᑕᐅᑦᓯᒃᑯᑦ ᐊᒪᐅᕼᐃᐅᕈᓘᔭᖅᖢᑎᒡᓗ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ. ᑕᑯᔪᒥᓇᓚᐅᖅᑐᖅ, ᑕᑯᖃᑦᑕᖅᖢᒋᓪᓗ ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᒃᑯᑦ, Facebook-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᒃᑯᑦ, ᑲᔾᔮᕐᓇᓚᐅᖅᐳᑦ. ᐊᒻᒪ ᑐᒃᑐᐃᑦ ᑎᑭᕼᐃᒪᓕᕐᒪᑕ ᐊᕐᕕᐊᓂ, ᐃᓛ ᐊᕐᕕᐊᑦ ᑐᒃᑐᖃᓕᑕᐃᓐᓇᕐᒪᑦ ᒫᓐᓇᕼᐋᖅ, ᐊᑯᓂᔾᔪᐊᖅ ᑐᒃᑐᖃᓚᐅᙲᓐᓇᕐᒪᑕ, ᖃᑉᑕᐃᓛ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ, ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᖅ, ᓇᐅᔮᓂ ᑐᒃᑐᖃᐃᓐᓇᖅᖢᓂᓕ, ᐊᒻᒪ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᑐᒃᑐᖃᓕᕐᒪᑦ ᖁᕕᐊᓇᖅ. ᓂᕆᐅᒃᑲᓗᐊᖅᐳᒍᑦ ᑕᒪᐅᙵᐅᕙᓪᓕᐊᓂᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐅᐱᕐᖔᕌᖓᑦ ᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᑎᑭᑕᐅᔪᒐᑦᑕ ᖃᒪᓂᐅᓂᕋᖅᑕᐅᔪᒥ, Peter Lake ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐅᐱᕐᖔᑕᒫᖅ ᑕᐃᑯᙵ ᑎᑭᑦᑕᕐᒪᑕ ᑕᒃᐹᓂᕼᐊᖅ, ᑕᒃᐹᓂ. ᓂᕆᐅᒃᑲᓗᐊᖅᐳᒍᑦ ᑭᕼᐃᐊᖅ ᖁᕕᐊᓇᒥᐊᖅᑐᖅ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᑐᒃᑐᖃᓕᕐᒪᑦ. ᕼᐃᓚ ᐃᒃᑮᕐᓇᖅᑐᖅ ᕼᐅᓕ, ᐅᑉᓗᒥ ᐊᒡᓛᑦ ᕼᐃᕿᓐᓂᑦᑎᐊᒥᐊᕋᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᓂᒡᓕᖕᓇᖅᐳᖅ ᕼᐅᓕ, ᐊᒻᒪ ᐊᐳᑎᖃᑦᑎᐊᙱᑕᐃᓐᓇᖅᑐᖅ ᐅᑭᐅᓗᒃᑖᖅ ᓄᓇᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᑕᑯᒃᑲᐅᕗᑦ, ᐊᒪᐅᕼᐃᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᖁᓪᓕᓕᕆᓚᐅᖅᖢᑎᒡᓗ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᑦᑎᐊᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᑎᔨᖃᑦᑎᐊᖅᖢᑎᒡᓗ ᓴᓪᓕᕐᒥ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᒫᓂ ᓯᓚᑦᑐᖅᓴᕐᕕᖃᕋᑉᑕ, ᐃᓛ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᑕᐃᔭᐅᔪᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᓯᓚᑦᑐᖅᓴᕐᕕᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑕᐅᑦᑕᖅᑐᖅ ᕿᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᓱᑉᓗᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᓴᓇᑐᓕᖅᓴᕐᕖᓛᖅᑕᐅᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᓕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, ᖁᕕᐊᕼᐆᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑎᑭᑕᐅᕼᐃᒪᓚᐅᖅᑐᑦ, ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑉᓗᑎᒃ, ᖁᓕᕈᔪᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᖢᑎᒃ ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᓕᐅᕐᓂᕐᒥ, ᐃᓄᖕᓄᑦ ᕼᐃᕗᓕᐅᖅᑎᖃᖅᖢᑎᒃ, ᑕᕼᐃᐅᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᑲᒪᒋᔭᐅᑉᓗᓂ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ, ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᑦ ᐱᖓᕼᐅᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᓄᑦ, ᓯᓚᑦᑐᖅᓴᕐᕕᖕᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᓄᑦ ᐊᑐᒐᒃᑲᐅᓂᐊᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪ ᐃᓐᓇᐃᑦ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᓂᕆᑎᑕᐅᖏᓐᓇᔪᖕᒪᑕ, ᒫᓐᓇᕼᐋᖅ ᐅᑉᓗᕈᒥᑕᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ ᐱᙳᐊᕐᕕᖕᒥ, ᕿᑎᒡᕕᖕᒥ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓐᓇᐃᑦ ᑕᑯᒃᑲᐅᖅᑲᐅᕗᑦ ᑕᒫᓂ, ᓂᐊᖁᖅᑐᖅᑎᑕᐅᑉᓗᑎᒃ, ᐃᖃᓗᖃᖅᖢᓂ, ᒪᒃᑖᖃᖅᖢᓂ, ᐳᓐᓂᕐᓂᖃᖅᖢᓂ ᐊᒡᓛᑦ, ᐃᒍᓇᖃᖅᖢᓂ ᐊᒡᓛᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᑕᖅᓯᓂᒃᑯᓐᓄᑦ ᓂᕆᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐳᓛᕐᕕᒃᑯᑦᑕᐅᖅ ᓇᒥᑐᐃᓐᓇᖅ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥ ᐱᕙᓪᓕᐊᔾᔪᑎᖏᑦᑎᒍᑦ ᑲᔪᕼᐄᓐᓇᖅᑕᖅᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᓯᑦᑕᐅᔭᖅᖢᑎᒃ ᒥᖅᓱᕆᐅᖅᓴᓂᕐᒥᒃ, ᖃᒧᓯᐅᕐᓂᕐᒥᒃ ᐊᓯᖏᓐᓂᒡᓗ. ᐊᒻᒪ ᖃᒪᓂᑦᑐᐊᕐᒥ ᐊᑐᐃᓐᓇᖃᐃᓐᓇᔪᖕᒪᑕ ᐊᒡᓗᐊᓕᐅᖅᖢᑎᒃ, ᐃᓛ ᑕᐃᑲᓂ ᑕᓯᖓᓂ ᐃᒥᖅᑕᕆᐊᖅᑐᕈᐊᖅᑐᓄᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᖏᓐᓇᖅᑐᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓄᑲᑉᐱᐊᓐᓈᑦ ᑕᑯᖅᑲᐅᕙᓯ, ᐃᓄᓗᒃᑖᓂ ᖃᒪᓂᑦᑐᐊᕐᒥ ᑐᓴᖅᑎᑦᓯᑦᑕᖅᖢᑎᒃ ᐃᒥᖅᑕᕆᐊᕈᓐᓇᕐᒪᑕ, ᑎᐊ ᐋᖅᑭᒃᓯᓯᒪᐃᓐᓇᓲᖕᒪᑕ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊᒋᓛᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᓚᐅᕐᒪᑕ, Arctic Winter Games ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ, ᐅᑯᐊ ᐹᔭᕆᐊᖅᑐᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᐃᑦ ᑕᒪᐃᓐᓂᒃ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᖢᑎᒃ ᒎᓗᒥᒃ, ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓵᑭᑦᑎᓐᓈᖏᑦ ᓇᑭᕈᓘᔭᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎᖃᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑕ ᐅᐱᓐᓇᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᓐᓈᑦ ᒎᓗᑖᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ, 15-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᓖᑦ ᐊᑖᓂᓗ ᓄᓇᕗᒻᒧᑦ ᒎᓗᑖᕈᑎᓚᐅᖅᑐᑦ ᓵᓚᒃᓴᖅᖢᑎᒃ ᓵᑭᓐᓂᕐᒥᒃ. ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᓂᙱᑕᒃᑲ, ᑭᓯᐊᓂ ᓴᕆᒪᓇᓗᒃᑖᓚᐅᕐᒪᑕ. ᑕᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᓇᓗᐊᕕᖕᒪᑦ ᑕᑯᑦᑕᖅᖢᒋᑦ, ᑕᐅᑐᒃᑕᖅᖢᒋᑦ, ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑑᓪᓗᐊᓕᕋᑉᑎᒍ ᐊᐃᓯᒪᐅᔭᕐᓗᑕ. ᐃᑲᔪᖅᑐᐃᓐᓇᕐᒪᑕ, ᖁᕕᐊᓇᕐᒪᑕᓗ, ᓴᕆᒪᓇᕐᒪᑕᓗ ᐅᖃᐅᓯᕆᒐᔭᒃᐸᒃᑲ. ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᒪᓕᕆᔩᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᕐᔪᐊᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ, ᓇᒥᓗᒃᑖᖅ, ᓇᑭᓗᒃᑖᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐃᑦ ᑲᑎᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᒡᕙᓂ, ᐃᒻᒪᖄ 50 ᐅᖓᑖᓂᔫᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐃᓄᒃᑑᖅᖢᑎᒃ. ᐃᒪᕗᑦ, ᑕᓯᕗᑦ ᑰᓪᓗ ᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓯᓚᕐᔪᐊᓗᒃᑖᒥ ᐱᐅᓂᖅᐹᖑᖕᒪᑕ. ᐱᐅᓂᖅᐹᓪᓚᕇᑦ, ᓴᐃᒻᒪᖅᑎᑕᐅᓯᒪᔪᒍᑦ, ᐊᒥᓲᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᕐᒥ ᐃᒪᑭᓪᓕᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᐃᒪᑦᓯᐊᕙᖕᓂ. ᓄᓇᙳᐊᕐᓂᓪᓗ ᕿᒥᕐᕈᓗᒃᑖᖅᖢᑎᒃ, ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑕᖅᖢᑎᒃ, ᓇᓗᓇᐃᖅᖢᑎᒃ ᓇᓂ ᐃᖃᓪᓕᐊᖅᑕᕐᒪᖔᑕ, ᓇᓂ ᐃᒥᖅᑕᖅᑕᕐᒪᖔᑕ, ᓇᓂ ᓴᓗᒻᒪᖅᓴᐃᒪᖔᑕ DEW Line-ᕕᓂᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᕕᓂᒃ ᐊᓯᖏᓪᓘᓐᓃᑦ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓴᓗᒻᒪᖅᑕᐅᑦᓯᐊᖅᑕᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᑲᒪᓱᑦᓯᐊᕐᓂᐊᕈᑉᑕ ᐃᒪᖁᑎᑦᑎᓐᓂ, ᑰᑉᑎᓐᓂ, ᑕᓯᑉᑎᓐᓂ. ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᓗᒃᑖᖅ ᑲᑎᒪᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᑕᒫᓂ. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊᖏᓛᒃ ᐅᖓᑕᖅᑐᒃᓴᕋᓛᑦ, ᒫᓐᓇᓵᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕐᒪᑦ, ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕐᓂᐊᓕᖅᖢᓂ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᓄᓇᕗᓗᒃᑖᒥ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᓗᒃᑖᒥ ᐃᓛ, ᑲᓛᖦᖠᑦ ᓄᓈᓂ, ᓄᓇᕗᒻᒥ, Alaska, ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐅᖓᑕᖅᑐᒃᓴᐃᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᖅ ᒪᓕᒃᖢᒍ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖓᑕᖅᑐᒃᓴᐃᑦ ᖃᐅᔨᓚᐅᖅᑰᕋᕕᒋᑦᑕᐅᖅ, ᑑᑎ, ᑖᕙᙵᑦ ᐃᓅᕕᖕᒥᙶᖅᖢᑎᒃ ᑕᒪᐅᖓᓗᒃᑖᖅ ᓯᑭᑑᑦᑐᐊᖅᖢᑎᒃ ᑎᑭᓚᐅᖅᑐᔫᖕᒪᑕ ᓇᐅᔮᓄᑦ, ᑕᒡᕘᓇ ᑕᐅᓄᖓ ᑰᒡᔪᐊᖑᓂᕋᖅᑕᑉᑎᓐᓄᑦ Churchill, Manitoba-ᒧᓕᖕᓂᐊᖅᖢᑎᒃ. ᐅᐱᓐᓇᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᔪᙱᑦᑐᔾᔪᐃᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓛ ᐱᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᑦ, ᓴᐳᔾᔭᐅᓯᒪᒋᐊᖃᕐᓂᑉᑎᓐᓂ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᕐᒪᑦ, ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓪᓗ ᖃᓄᖅᑑᕈᓘᔭᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓘᓕᕐᒪᑕ ᐊᐅᓚᔾᔭᒃᓯᒪᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖅᓯᕈᔪᒃᑐᔪᐊᒧᑦ ᑎᑭᓚᐅᕐᒪᑕ ᓇᐅᔮᓄᑦ. ᐃᓄᖕᓂ ᑕᓯᐅᖅᑎᖃᖅᖢᑎᐅᒋᐊᖃᓪᓚᕆᒃᑐᑦ, ᑕᑯᑉᓗᒋᓪᓗ ᐊᓐᓄᕌᖃᑦᓯᐊᖁᓐᓇᖅᑐᔾᔪᐃᑦ, ᐃᓄᖕᓂ, ᖃᓄᖅ, ᐃᓕᑦᓯᒃᑲᓐᓂᕐᓗᑎᒃ, ᐃᑲᔪᖅᑎᖃᒃᑲᓐᓂᕐᓗᑎᒃ ᐃᓄᖕᓂ ᐱᖁᓐᓇᖅᑐᑦ, ᐱᙳᐊᕐᓇᙱᒻᒪᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒡᕙ. ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᐸᕐᓇᖕᒪᑕ ᐃᓛ ᕿᓚᐅᔾᔭᕈᒫᖅᑐᓄᑦ ᑕᒫᓂ April 20-ᒥᒃ 25-ᒧᑦ, ᕿᓚᐅᔾᔭᕈᒫᕐᒪᑕ ᐊᔮᔮᖅ ᐃᙱᐅᖅ ᑲᑎᓪᓗᑎᒃ ᑕᒫᓂ, ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᖅ ᐱᓂᓗᒃᑕᖅᑑᒐᓗᐃᑦ. ᖃᐅᔨᒪᔪᖓ ᑕᒫᓃᓐᓂᐊᕐᒪᑕ ᐃᓛ ᑕᒡᕙᓂ ᑕᖅᑭᐅᔪᒥ, ᑖᕙᙵᑦ ᕿᑎᕐᒥᐅᓗᒃᑖᒥ ᓇᑭᕈᓘᔭᖅ ᑎᑭᑦᓱᒫᕐᒥᖕᒪᑕ, ᑕᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑉᓗᓂ. ᐊᒻᒪ ᑭᕙᓪᓕᓗᒃᑖᖅ ᖁᕕᐊᓲᑎᖃᖅᑕᕐᒥᖕᒪᑕ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᖅ ᐅᐱᕐᖔᓕᕌᖓᑦ ᓇᒃᑭᐅᑦᑐᓂ Skidoo-ᒃᑯᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐱᔪᒫᓕᕐᒥᖕᒪᑦ ᑕᒫᙵᑦ ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᕐᒧᑦ ᓇᒃᑭᐅᑦᑕᖅᑐᑦ Skidoo-ᒃᑯᑦ, ᓇᑭᑐᐃᓐᓇᖅ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑦ ᑎᑭᑦᑕᖅᖢᑎᒃ. ᑖᓐᓇ ᑭᖑᕙᕆᐊᖅᑕᐅᕌᕐᔪᓚᐅᕐᒪᑦ, ᑕᒡᕙᓂ ᑕᖅᑭᐅᔪᒦᓐᓂᐊᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ, ᒫᓐᓇᓕ May 2-ᖑᓕᖅᐸᑦ ᐱᔪᒫᕐᒪᑕ ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᑉᓗ ᑲᖏᖅᖠᓂᐅᑉᓗ ᐊᑯᓐᓇᖓᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑲᕐᕋᐃᓐᓇᖅᐹᒃ ᑎᑭᑦᑕᕐᒪᑕ ᓇᒃᑭᐅᓪᓗᑎᒃ Skidoo-ᒃᑯᑦ ᒪᐃᓇᕐᖓᕐᓇᑯᓂ. ᐃᓄᒥᐊᖑᓪᓗᓂᓕ ᐃᒻᒪᖄ ᒪᕐᕉᒃ ᐃᑲᕐᕌᒃ ᐊᐅᓪᓛᕐᓇᕐᒪᑦ. ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᕐᒥ ᑕᒪᐅᖓ ᐅᒡᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᒫᖓᑦ ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᕐᒧᑦ. ᐃᑲᕐᕋᕐᒥ ᐊᑕᐅᕼᐃᕐᒥ ᐅᖓᑎᒐᔮᖓᓄᓪᓘᓐᓃᑦ ᓇᓛᓄᓪᓘᓐᓃᑦ ᑎᑭᑦᑕᖅᑐᔾᔫᖕᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓇᒃᑭᐅᑦᑐᑦ ᖁᕕᐊᓇᑦᑎᐊᒥᐊᕈᒫᕐᒥᖕᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍᓗᒃᑖᖅ ᐸᕐᓇᒃᑕᕐᒪᑕ. ᐊᒻᒪ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᑦ ᖃᓂᑦᑐᒐᔮᖑᒻᒪᑕ ᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᑕᓯᕐᔪᐊᕐᒥ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᑦ Agnico Eagle-ᒃᑯᑦ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᖅᑏᑦ ᐅᐸᒃᑕᓚᐅᕐᒪᑕ ᐳᓛᕆᐊᖅᖢᑎᒃ, ᐃᓛ ᑲᑎᖃᑎᖃᕆᐊᖅᑐᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᓕᖕᓂ charter-ᑕᐅᔭᖅᖢᑎᒃ, ᐃᒡᓗᓕᒑᕐᔪᓕᐊᓚᐅᖅᖢᑎᒃ, ᓴᓪᓕᖅ, ᐊᕐᕕᐊᑦ, ᑎᑭᕋᕐᔪᐊᖅ ᐊᒻᒪ ᖃᒪᓂᑦᑐᐊᖅ. ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᕐᕕᒃ ᐅᓇ ᑕᓯᕐᔪᐊᖅ ᑕᒫᓃᑦᑐᖅ ᑲᖏᖅᖠᓂᐅᑉ ᕼᐃᓚᑎᒐᔮᖓᓂ ᒫᓂᓗᐊᕐᓈᖅ, ᐄ, ᐅᒃᑯᐊᕐᕕᒃᕼᐊᖃᕐᒪᑦ 2032-ᒥ, ᐅᑭᐅᒥ 2032, ᐅᒃᑯᐊᕐᕕᒃᕼᐊᖃᕐᒪᑦ ᒫᓐᓇ ᐅᔭᕋᒃᑕᕆᐊᑦ ᑖᓐᓇ ᑕᓯᕐᔪᐊᕐᒦᑦᑐᖅ. ᑭᕼᐃᐊᓂ ᑭᖑᕙᕆᐊᕈᐊᕐᒪᑕ ᐅᒃᑯᐊᕐᕕᒃᕼᐋᓄᑦ ᒥᒃᕼᐋᓄᑦ, ᐅᒃᑯᐊᕈᒪᑉᓗᒍ 2036-ᒥᖔᖅ. ᐅᑭᐅᓂ ᑕᓪᓕᒪᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗᐊᑐᐊᖃᐃ. Okay. ᐅᖃᐅᕼᐃᕆᕙᒃᑲ. Ii. Quyanaqpar̂aq Donna, quliaqtuaqavit uvlupak, quyanariniaraatin quliaqtuaruukavit taavani Kivallirmi Rankin Inlet-mi. Hello-par̂araffi Inuit taavani ittuat. Quyanaq. ᐃᒪ. Okay, makpiraan. ᐄ. ᒪᑦᓇ. Ii. Okay, makpiraanik tuhaar̂akr̂anik taiguarniaqtunga. Ukuata Gjoa Haven imangata illuilliur̂ugait, councillit gavamaat Nunavutmi, councilingata ingiqr̂urait kiuquvlugit, pingahunik tatqiqhiumi pillautingitkangata, imangata, imangnikun qalatitpar̂aqukmatigitguuq, Gjoa Haven-miutatguuq katimaniqhuat March 26-mi anaqami, 7 o'clock-mi, inuuniarvingatni community hall-mi, taavani Nunavutmi, taniktun Chief Public Health Officer-ngat atlatlu nunaptingni angalatchiit kiukkangaat qanurniaqmatik, pillautingitnamigit imangat, qalatitqupar̂arniqamigit Inuit imangat taavani 1400 Inuit Gjoa Haven-miutat. Gjoa Haven-mi qalatitqukkangaat January 19-minngaanan imangat paipngat, tamanna inuuniarvingatni imiqtarvingatni water treatment plant-ngat taniktun navingniqman hugautingit nakuungitchuatguuq. Ilangit angalatchingat aahiin tavr̂aniinniqhuat Kyle Seeley, Deputy Minister-ngur̂uq akr̂alingagun havaakpangnikunlu, Kristie Cronin, Deputy Minister-ngur̂uqlu inuuniarvingnikun havaangnikun, Dr. Ekua Agyemang, Nunavut Chief Public Health Officer-ngat angalatchingat John Coyne, angalatchingat Nunavut kappianakun angalatchiguukamilu, quliaqtuaq katimar̂uat quliutiquvlugit qanurniaqmatik qanuqlagumik inuuniarvingatni pillautingitnamigit imangit qalatitqupar̂aqamigit January 19-minngaanan. Aahiinlu naalautitigun inuuniarvingatni katimaniaqtutguuq quliutiquvlugit kangiqhimapiaquvlugit qanurniaramik government Nunavutmi pillautingitnamigit taitna quliarnikkangat Tuesday-qaq. Aahiinlu Gjoa Haven-miutat qalatitqukkangaat imangat, aglaan imitlagnikkangaat imangat huli, aglaan iłuarluqqaarnagit imiqtarvingat huuq chlorine-nik iliguugait imiqtaqnik, aitchuguukamigit inuuniarvit, imitlagait huli, imingat aglaan qalatitqugait huli, ilangit Gjoa Haven-miutat ihumaaluqpar̂arniqhuat, illuilingat quliutiginikkangaat qalangat nakuungitchuatguuq quqhuqtaanik kalaqarniqman nakuungitchuatun inniqhuat imangat tipituniqmanlu Imangat Gjoa Haven-mi quliaqtuaq ihivriuffaallaginiarait, test-iginiarait, naipiqturiniarait, huuq taitna tipituniqman imangat, quqhuqtaanik qalanik piqarniqmanlu. Ahiinlu ihivriuffaariniaqtuq, ilitchuriffaariniaqtuq huuq taitnariniqhuaq. Ahiinlu ilitchuriffaaquginiaraitlu huuq taitnariniqman. Ahiinlu Nunavutmi kappianarvingat tamanna kiungitkaat huli katikkamik. Qaukłingat Mayor-ngat Raymond Quqshuun quliarniqhuaq taivani March 2-mi qaritaur̂akkun Facebook-mi, kappianangitman angalatchit quliaqtuaq, imangat anniarnangitchuq aglaan imillagait, ahiin qalatitqugaitguuq. Uvva ahiin tautullakkiung 3 minutes-nik qiniqtuaraliunik tautungniaqtagit. Tautullakkiung. Utiqtugut, uvva ahiin tautungniaqtuhi qiniqtuaraliunik, Simon Nattaq, tautullakkin. ᐅᕙᖓ ᓴᐃᒪᓐ ᓇᑦᑕᖅ, ᐃᖃᓗᓐᓂ. ᐄ, ᑕᐃᑲᓂ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑎᖃᕋᒪ ᓇᑦᑖᖑᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᑖᓐᓇᑐᐊᖅ. ᐸᑉᑎᑕᐅᒐᒪ ᓴᐃᒪᓐ ᓇᑦᑖᖑᓕᖅ. ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᓚᐅᖅᑐᖓ ᐊᑯᓂ ᓂᐅᕕᖅᑎᒃᑯᓐᓂ ᐱᓕᕆᓪᓗᓂ ᐊᒻᒪ Nordair-ᑯᓐᓂ ᐱᓕᕆᓪᓗᓂ. ᐊᕐᓇᕐᔪᐊᖑᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑕᒪᐅᖓ ᐊᐅᓪᓚᖅᐸᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑲᑎᒪᔭᖅᑐᖅᖢᓂᓗ, ᑭᓱᓕᕆᔭᖅᑐᖅᖢᓂ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᓄᖅᑲᙱᓐᓇᑦᑎᐊᖅᖢᓂ ᐃᓅᔪᓐᓃᑐᐃᓐᓇᓚᐅᖅᑐᖅ. ᓲᕐᓗ computer-ᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᖓ. ᓲᕐᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᓯᓚᓗ ᖃᐅᔨᒪᒐᒃᑯ, ᓯᓚᓐᓂᐊᕈᑎ ᐱᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᒍ. ᐃᒪᓐᓇ ᑕᑯᓪᓗᒍ. ᑕᕝᕙ ᐊᓄᖅᓴᙱᑉᐸᓪᓕᐊᓂᐊᕐᒪᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᒋᐊᖅᖢᒍ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᓯᕙᖅᑎᑯᓗᐃᑦ ᐃᓱᒪᖅᓱᙱᑲᐃᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᑦ ᐅᓪᓗᒥ. ᖃᐅᑉᐸᑦᑕᐅᖅᑲᐃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᓄᕌᖅᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᔾᔪᑎᒋᓪᓗᒍ ᑕᐃᒪᐃᔪᖓ. ᓱᓕᒃᓴᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᖓ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐅᖃᖅᑐᖓ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓐᓇᑐᖃᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ. ᑕᕝᕙ ᓱᖁᓯᐅᓚᐅᕐᒥᒐᑦᑕᑦᑕᐅᖅ. ᓱᖁᓯᐅᓪᓗᖓ ᑕᕝᕙ ᑕᓪᓕᒪᑦ ᐃᓐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑏᓐᓈᓗᐃᑦ ᐃᑦᑐᑦᑎᐊᓗᐃᑦ ᖃᐃᖁᔨᕙᓚᐅᖅᑐᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ. ᓯᓚ ᕿᒥᕐᕈᑦᑎᐊᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐸᑦ. ᐋᖓᐃᔭᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐳᑎᑦ ᓇᒧᙵᐅᓕᕌᖓᕕᑦ, ᐋᖓᐃᔭᕐᓂᖅ ᐊᕗᖓ ᓄᓇᒥᒃ ᕿᒥᕐᕈᑦᑎᐊᕐᓂᖅ ᐅᖃᖅᑐᖓ. ᐋᖓᐃᔭᖃᑦᑕᖁᔨᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᐊᐳᑎ, ᐊᓄᕇᑦ ᑎᓴᒪᑦ ᐊᔾᔨᒌᒻᒪᑕ ᐅᐊᖕᓂᐅᑏᑦ ᐊᓄᕆᖃᕐᒪᑦ ᑐᐊᑦᑑᑎᓂᒃ. ᑕᕝᕙ ᑖᓐᓇ ᐅᐊᖕᓂᐅᑎ ᖃᐅᔨᒪᓂᖅᐹᕆᖁᔭᐅᕙᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐅᕙᓐᓄᓪᓕ. ᑕᕝᕙ ᐃᖃᓗᓐᓃᓐᓇᒪ ᒫᓐᓇ ᐅᐊᖕᓂᐅᑏᑦ ᖃᐅᔨᒪᓂᕐᒥᒐᒃᑭᑦ ᓲᕐᓗ ᓄᓇᐃᓐᓇᕐᒦᒃᑯᒪ. ᐃᒪᐃᓕᖓᒐᔭᖅᑲᐅᒻᒪᑕ ᐅᖓᒻᒨᖅᑐᖓ. ᐃᒪᐃᓕᒐᔭ ᒪᓕᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒋᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᐃᒪᐃᓐᓇᔭᖅᑐᖓ ᑕᕝᕙ. ᑕᒪᓐᓇ ᓄᓇ ᕿᒥᕐᕈᑦᑎᐊᖅᐸᓪᓗᒍ ᐅᖓᓯᒃᑲᓗᐊᖅᐸᑦ ᖃᐅᔨᒪᒋᐊᕐᓗᒍ, ᐃᓛ ᑕᑯᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒍ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᖁᔭᐅᕙᓚᐅᖅᓯᒪᒐᓗᐊᖅᑐᒍᑦ. ᐃᓕᓴᐃᔨᖃᓚᐅᙱᒻᒪᑦ ᓲᕐᓗ ᑕᐃᒃᑯᑎᒎᓇ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᔪᕆᖅᓱᖅᑕᐅᕙᓚᐅᖅᑐᒍᑦ. ᓱᓇᐅᕝᕙ ᖃᐅᔨᒪᔪᒫᕐᒥᒐᑦᑕᑦᑕᐅᖅ. ᑕᒪᓐᓇᐅᔪᒃᓴᐅᒐᓗᐊᖅᐳᖅ. ᑕᒪᓐᓇ ᓄᓇᓕᑯᓗᐃᑦ ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᖃᓚᐅᙱᒻᒪᑕ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ. ᓲᕐᓗ ᐹᓂ ᑭᓯᐱᓐ ᐃᒃᐱᐊᕐᔫᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᒫᓐᓇ ᐃᒡᓗᓕᓗᖕᒥᔪᖅ. ᐃᒡᓗᓕᒃᑲᓐᓇᐅᔮ. ᑖᓐᓇ ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᒃ ᓴᐅᒥᑦᑎᐊᖓᓃᒻᒪᑦ. ᑕᑉᐹᓂ ᐱᕈᖅᓴᓚᐅᖅᑐᖓ, ᐃᓛ ᒥᑭᔪᕈᓘᓚᐅᖅᑐᖓ ᑕᑉᐹᓂ ᐃᓚᐅᔭᖏᖅᖢᑕ. ᓄᓇᓕᒃᑯᓗᖕᓄᑦ ᐊᐅᓪᓚᖅᐸᓪᓕᐊᒐᑦᑕ. ᓲᕐᓗ ᓄᓇᓕᓪᓚᕆᐊᓗᖕᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅᓯᐅᑎᖏᑦ, ᐊᐅᔭᖅᓯᐅᑎᖏᑦ, ᐃᒪᐃᑦᑑᕙᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ. ᖃᕐᒪᐃᓐᓇᕐᒧᑦ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ, ᓲᕐᓗ ᓇᒧᙵᐅᒋᐊᕈᑎᒃ, ᐊᐳᑎᖃᖅᐸᑦ, ᐊᐅᓪᓛᕈᑎᒡᓘᓐᓃᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᐃᒡᓗᕕᒐᓕᐅᖅᖢᑎᒃ ᑕᖕᒫᕋᔭᖅᑐᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᕿᐊᓇᖅᑰᔨᕙᓚᐅᖓᑦᑎᒍᑦ ᐅᔅᓯᕆᓂᖅᓱᖅᑐᒋᓪᓗ ᐱᔭᕐᓂᙱᑦᑐᐊᓘᓪᓗᑎᒃ ᒥᑭᓗᐊᒧᑦ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ. ᓱᓇᐅᕝᕙ ᐱᔭᕆᐊᑭᑦᑐᕕᓂᕈᓘᒐᓗᐊᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᖃᓚᐅᖅᑳᖅᑎᓐᓇᒍ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᕙᖕᓂᕋᑦᑕ ᐃᓚᐅᔭᕐᓂᒃᑯᓪᓗ. ᑕᒪᓐᓇ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᕙᓪᓕᐊᓂᕗᑦ ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑎᐊᖅᖢᑕ ᓄᓇᒥᒃ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᔮᕋᑦᑕ ᐱᒍᑎᐊᐱᒃᖢᑕ ᓇᒧᙵᐅᖅᑰᓂᑦᑎᓐᓂᒃ. ᑕᕝᕙᓗ ᑖᖅᓯᒃᐸᑦ ᐱᖅᓯᖅᐸᓪᓘᓐᓃᑦ ᓂᐱᖃᙱᑦᑎᐊᕐᓗᑎᒃ ᕿᒻᒦᓐᓇᕐᓄᑦ ᐊᖏᕐᕋᐅᔾᔭᐅᓇᔭᖅᑐᒍᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᒡᓗᕕᒐᕐᒧᑦ. ᕿᒻᒦᑦ ᒪᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᔪᖅᑐᐊᕌᓗᑯᓘᖕᒪᑕ, ᒫᓐᓇ ᐊᑐᕈᓐᓃᖅᑕᕗᑦ, ᐊᑐᓚᐅᖅᓯᒪᔭᖓᑯᓗᒃ ᑕᑯᒃᓴᐅᔪᓐᓇᙱᒃᑲᓗᐊᖅᐸᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑐᑦᑎᐊᕈᓐᓇᖅᑕᖓ. ᑕᐃᑯᖓ ᑐᕌᑦᑎᐊᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᐅᐸᒐᓱᐊᖅᑕᒥᓄᑦ. ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᓐᓇᐅᕙᓚᐅᕐᒪᑕ ᓈᓴᐅᑎᓂᒡᓕ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᕈᓐᓇᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑎᒃ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓯᐊᖅᑲᓇᖅᑰᔨᓚᐅᙱᑦᑐᖅ ᐱᐅᓯᕆᒧᑦᑕᐅᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᖃᖅᑎᓐᓇᒍ, ᖃᓪᓗᓈᖃᖅᑎᓐᓇᒍ, ᐃᓄᒻᒪᕆᐅᑎᓪᓗᒍ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ. ᒪᑯᓂᖓ ᑐᒃᑐᓂᓪᓗ ᐅᑭᐅᒃᑯᑦ ᐊᓐᓄᕌᖅᐸᒃᖢᑎᒃ ᑲᒦᓐᓇᕐᓂᓪᓗ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑲᒫᓗᒃᑕᖃᙱᒻᒪᑦ. ᓯᓚᒥᓯᐅᑎᖏᑦ ᐃᓗᒥᓯᐅᑎᖏᓪᓗ ᒪᑯᐊ ᐱᕙᓚᐅᖅᓯᒪᖅᑰᕋᓗᐊᖅᑐᑦ. ᐅᓪᓗᒥᓕ ᑲᒫᓗᖃᑐᐊᕈᑦᑕ ᐊᑐᕈᓐᓇᓕᕋᑦᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓪᓚᕋᓗᐊᖅᖢᑕ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐃᒃᑮᕐᓇᖅᑐᒥᒃ ᐃᓱᒪᖅᑰᔨᙱᑦᑎᐊᖅᖢᑎᒃ ᐱᕙᓚᐅᕐᒪᑕ, ᐅᕙᒍᓪᓕ ᐃᒃᑮ ᐃᒪᐃᓴᕋᐃᑦᑐᕈᓘᓕᕋᓐᓄᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᔾᔨᒋᙱᑦᑎᐊᕐᒪᒍ ᖃᓄᑭᐊᖅ ᓂᕆᔭᑦᑎᓐᓄᑦᑕᐅᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪᐃᑉᐳᒍᑦ. ᑕᐃᑲᓂᓕ ᐳᐃᔩᓐᓇᕐᓂᒃ ᓄᓇᒥᐅᑕᓂᓪᓗ ᓂᕆᕙᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ, ᐊᐅᒃᑐᖅᓯᓐᓈᑦ ᐃᒪᐃᑦᑑᕙᓚᐅᕈᓘᖕᒪᑕ. ᒫᓐᓇᓕ ᐃᕆᐸᓗᐊᖅᑐᐊᕐᓂᒃ ᓂᕆᕙᖅᑰᓕᕋᑦᑕ ᕿᐅᓴᕋᐃᑦᑐᒻᒪᕆᐊᓘᓕᖅᖢᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕿᓚᐃᑦᑐᒻᒪᕆᐊᓘᓕᖅᖢᑕ. ᐊᒥᑦᑐᕐᒥᐅᑦ ᑕᑉᐸᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᖑᔭᒃᑲ, ᑐᒃᑐᐃᑦ ᓱᒃᑲᑦᑐᖅᑐᐊᓘᖕᒪᑕ ᕿᒫᓪᓗᑎᒃ. ᐊᙳᑎᕙᓚᐅᕐᒪᑕ ᐅᓪᓚᑐᐃᓐᓇᖅᖢᑎᒃ. ᐃᒪᓐᓇ ᖁᑭᐅᒻᒥᒃ ᐃᓱᒪᓗᐊᕋᑎᒃ ᐅᓪᓛᕋᑐᐃᓐᓇᖅᖢᒍ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᕙᓚᐅᕋᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᑐᒃᑐᓂᒃ. ᐊᒻᒪ ᓇᓄᕐᓂᒃ ᕿᒫᖃᑦᑕᖁᔭᐅᙱᑦᑎᐊᖅᖢᑕ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᕙᓚᐅᕋᓗᐊᕋᑦᑕ ᒫᓐᓇᓕ ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᖅ ᑲᑉᐱᐊᓇᖅᑐᕕᑦᑐᐊᕌᓘᖕᒪᑦ ᐅᓪᓗᒥ. ᓲᕐᓗ ᐅᐃᒪᔮᓗᐊᕈᑦᑕ ᑕᕝᕙᓂ ᓇᓅᓕᖅᐸᑦ ᑕᕝᕙ ᓇᓄᖅ ᐅᐃᒪᒃᑯᓂ ᑲᑉᐱᐊᓵᕐᓂᖅᓴᐅᓇᔭᕐᒪᑦ. ᑲᑉᐱᐊᒋᓇᓱᙱᑦᑎᐊᖅᖢᒍ ᑖᓐᓇ ᑲᑉᐱᐊᓱᓕᖔᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᓇᓄᐊᓗᒃ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᔪᕿᖅᓱᖅᑕᐅᑦᑎᐊᕙᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᕙᓚᐅᖅᑑᓂᓕ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᕙᒃᑎᓪᓗᒍ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᕙᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ ᐊᓂᔮᖅᖢᑕ ᓯᓚ ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓐᓄᒃᑯᑦ ᐅᓪᓗᐃᖅᐸᓪᓘᓐᓃᑦ ᐊᓂᔮᕐᒪᑕ, ᐊᓂᔮᕈᑦᑕ ᐅᓪᓗᕆᐊᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᐸᑦ? ᐊᐱᕆᔭᐅ. ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᓇᓗᕙᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐊᐱᖅᑯᑎᓂᒃ. ᐅᖃᕋᔭᖅᑐᒍᑦ ᐅᓪᓗᕆᐊᑦ ᑕᑉᐸᒃᑯᐊᕈᓗᐃᑦ ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᑕᑯᒃᓴᐅᔪᑦ ᐅᓄᖅᑰᔪᔪᑦ ᕿᓪᓕᖅᓱᖅᑰᔪᔪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᓂᓚᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᓂ ᐅᖃᕋᔭᖅᐳᖅ ᐊᓄᕌᓕᕐᓂᐊᕐᒪᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐅᓪᓗᕆᐊᑦ ᖃᐅᔨᒪᔾᔪᑕᐅᕙᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᓲᕐᓗ ᐅᓪᓗᕆᐊᖃᙱᑦᑐᐊᓘᒃᐸᑦ ᐅᑭᐅᒃᑰᒐᓗᐊᖅ. ᐃᓛ ᐅᓪᓗᕆᐊᖃᕋᓗᐊᖅᖢᓂ ᑕᑯᒃᓴᐅᙱᑦᑐᐊᓘᒃᐸᑕ. ᑕᐃᒪ ᐊᓂᓚᐅᕐᓗᖓ ᐃᓯᕈᒪ ᖃᓄᐃᑉᐸ ᓯᓚ. ᐅᖃᕋᔭᖅᑐᖓ ᑕᐃᑲᓂ ᓯᓚᖅᑭᖅᑐᐊᕌᓗᒃ ᐅᓪᓗᕆᐊᖅᑕᖃᑦᑎᐊᖏᒻᒪᕆᑦᑐᖅ. ᓯᓚ ᑕᐃᒪ ᐱᐅᓂᐊᖅᑐᐊᕌᓗᒃ. ᐃᒪᓐᓇ ᐃᓱᒪᙱᑦᑎᐊᓂ ᐅᖃᐅᑎᐅᕈᓗᔭᖅᐸᓚᐅᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᒐᓚᐅᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᑕᕝᕙ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᕈᖅᓯᒪᓕᖅᑎᓪᓗᑕ. ᐅᐊᑲᓪᓚ. Tautuktuaqhi Simon Nattaq, utuqqanaaq quliaqtuaqami. Quyanaqpak quliaqtuaqavit Simon. Uvva hiin makpiraanik tuhaar̂akr̂anik taiguarniaqtunga. Pangnirtuumi Umar Kukkadi nalliguarnikkangat, inuktaqr̂aarnikkangat mayor-nik Pangnirtuumi, nalliguaffaarniqamik, by-election-nik taiguittaniktun. Umar Kukkadi angalatchikkaararniaqtuq mayor-nik Pangnirtuumi. Hiin Kukkadi 196 nalliguarniqhuaq, akihautigaluaqanga, akihautualunga Cathy McDougall 35-nikun inuinnaq tallimat malrungnik nalliguarniqhuaq, taitna aglangniqhuaq qaqihaur̂akun Facebook-mi, nalliguarvingat Nunavutmi Facebook page-ngani, Monday unnuami. Hiin 230 inuit nalliguarniqhuat, tallimat pingahunik nakuungitchuat. Hiin 31.78% inuuniarvingat nalliguarniqhuat, 1,500 inuuniarvingatni nalligualarniqamik. Hiinlu nalliguaffaarniqhuat, mayor-nguguur̂uaq Lynn Mike taimaarniqami qitchirvik tatqiqiumi. Kukkadi nunallaani maningnikun angalatchiguur̂uaq Nunavutmi havagvingatni atniarliqtailikun, inuuniarniqhuaq Pangnirtuumi 2010-minngaaniin nuliangalu, malrungnik nutaqqangillu. Hiinlu inuuniarvingatni angalatchir̂uanik ihivr̂iurninik ilauguhuur̂uaqlu 2019-minngaaniin 2021-munaglaan, ukpiguur̂uaq inuuniarvingatni maningnikun ihivr̂iuqtinun. Hiinlu palisimat commissioner-ngat ihumaaluviar̂arniqhuaq tanngungitchuat inuit naipiqtur̂aqpar̂arniqqangat huliur̂arvingnik qulinik ukiunik. Palisimat taimani tanngungitchuat qimilr̂uutikkangat 6,000 makpiraaqarniqhuat qimilr̂uutiqpar̂arniqamik tanngungitchuatguuq havaangat. Palisimat commissioner-ngat quliarniqhuaq pihapaviir̂angitchuatun quliutikkangat ihumaaluqpar̂arniqhuaqguuq naipiqtur̂aqpar̂aqamigit tanngungitchuat inuit huliur̂arvingnik inuaqpar̂anik tanngungitchuat inungnikguuq. Hiin hivulliqpiaq Mike Duheme taitna quliarniqhuaq, palisimat taimani 1960s-minngaaniin qimilr̂uutiqpar̂aqqangat, naipiqtur̂aqpar̂aqqangat tanngungitchuat qaukłiit havagvingatlu. Nalunaitir̂uq nakuuviar̂angitchuaq ihumaalungnaviar̂aqtuaq taimani ingilr̂aanihinik taitnarniqamik, taitna tanngungitchuat inuit qitunranginilu inuuniarviit akiani Canada-mi aglangniqhuaq Wednesday-mi qimilr̂uutiqpar̂aqqangat tanngungitchuat inungnik havakamiklu qaukłiitlu, pihapaangitkivviguuq taitnarniqamik taimani. Atlatlaigivut ingilr̂aan taimani havakamik, aglaan pangmapak ilitchurir̂ugut taitna havangniqamik taimani. Hiin ihumaaluqpar̂aqtut, pihapaangitkivvi, taitna Duheme quliarniqhuaq. Hiinlu aniarnangitchuatun minister-ngat Gary Anandasangaree taavani iniaqatarnikkangat katimakamik tanngungitchuat qaukłiit utuqqanaatlu, uqautiginiqamik qanutun nakuqłaatlagait inuuniarvingat quangaraffaakavlugitlu qanutun havaqatigiigukamik inuit. Palisimat uvlupak taitnalaitchut havakamik, taimanitun ingilr̂aantun qapchichanik ukiuniklu, aglaan ilihimar̂ut havaffaakr̂aur̂aar̂ut nakuur̂uatun, taitna Duheme quliarniqhuaq, ihivr̂iuqami taitna nakuungitchuatun piłautangitnamigit tanngungitchuat inuit. Ilitchuriffaakr̂aur̂aa taitnaffaaqungitlugit, ihumapałuutiqungitlugit inuit inungnikun palisimatguuq, Duheme aglangniqhuaq. Taitnaqqaarniqhuat nakuuqłaarnir̂uatun havangniararniaqtut tanngungitchuat qaukłiit hivunniuqtit. Minister-ngalu Anandasangaree palisimat taitnakr̂aur̂arniangitchut, tutqingniarait qapchichanik inuaqpangnik ukiunik tanngungitchuat qimilr̂uutikkangat. Hiin paqingniqhuat, ilitchuriniqhuat palisimat naipiqtur̂aqpar̂aguukkangat, qiniguukkangat tanngungitchuat havagvingat, hivunniuqtit qaukłiitlu qimilr̂uutikkangat quliaqtuaqtiqarniqhuatlu. Hiin Itqilit, Inupiat itqiliqarniqhu quangaraffaarniaqamik Akihautiguuqamigit gavamait taimani paliisimat, aahiin havagvingatni Security Service, taniktun Canada-mi intelligence agency, qimilriuqtit havagvingatni 1984-minganin, taimani himmauhiginiqangat Canada-mi Security Intelligence Service, taitnaguuq atinga, havagvingatni. Aahiin ministerngat angalatchingat Anandasangaree uqautiginiqangat qutchiktuaq angalatchingat paliisimat commissionerngat pingatchiginamami uvlaami quliutiqamigit, qautiqamigit nakuuruatun kiukkuvlugit inuit qanutun qanuqiha tutqitlagaitguuq. Aahiin nakuuruatun havaqatigisruksraagait qanuqihauginiqamigit inuit, tuhaahukkuvlugit inuit qanutun tutqitlagait, pilluatavianngitnamigit tanngungitchuat inuit taimani. Aahiinlu ministerngat quliaqtuaq ihumaaluktitpauraginiqangaa taitna, ilumuuqtun havaqatiginiagait tanngungitchuat qaukliit taitna tutqikkuvlugit taimani qimilriutikpauraqangat tanngungitchuat hivunniuqtit qaukliillu paliisimat taimani ilitchuriniqquat, taimani qutchiktuat federal government. Aahiin quliaqtuaqlu ukpiriruq tutqigniagait ilitchuripiagniaqtut huuq taitnagniqquatlu. Aahiin taitnaqsruksrauginianngitkait pangmapak, aahiin qanuqihauginiqamigit ihumaaluktailikkuvlugit tanngungitchuat inuit, aahiin nakuuvianngitman. Aahiin quliaqtuaq tamanna tamatkuat nakuungitchuatun ihumapaglugu qamigit tanngungitchuat inuit, tanngungitchuat havagvingat taimani, taitnaqsruksrauvianngitchutguuq, ihumaalukpagluksraungitkait tanngungitchuat inuit. Aahiinlu taapkuat qimilriutikkangat 6000 nutaanik makpiraangit tautuginiqquat paliisimat qaffitchanik tanngungitchuat havagvingat makpiraangit pitqangat pilluatavianngitkangallu havangniaguuqamik tanngungitchuat havagvingatni. Aahiinlu AFN-kut itqilit chiefngat ingiqhuugait pihapangitqungitlugit, quliutiquvlugit, qimilriutiquvlugillu. Aahiin makpiraangit tautuginiqquat federal government-kut qutchiktuat qaukliit nayungniqangat paliisimat taitna huliragvingnik, aahiin tuhaayuagniqangat hugautinik ilingniqangat havagvingatni. Paliisimat taitna tuhaatlaginiqangat ququulautikun uqaguuqamik taimani National Indian Brotherhood, itqilit taimani katimaguuqamik Assembly of First Nations Ottawa-milu, kuvikpauraginiqquat taitna hunik nakuuvianngitchuatun pilluatanngitnamigit Canada-mi piuqpauraginiqangat itqilit, naipiqtuqpauraginiqangat itqilillu. Aahiin taitna quliaginiqquat AFN National Chief-ngat Cindy Woodhouse Nepinak. Aahiin taimanitun inngitchut aglaan hivunmun Canada-mi igliruq nakuuruatun havaksruksraurut huliragvingnik, taitnatun havaqungitlugit, aahiin naipiqturingaqungitlugit huli, qimilriutiqungitlugit huli inuit. Aahiinlu tamanna nakuungitchuat taimani Canada-mi paliisimat naipiqtuqpauraqamigit ingilraan inupiat, itqilit, itqililraguuq taitnaqsruksrauginianngitchutguuq. Uvva aahiin naatchikayagniqapta. Quyanaqpauraq Donna Adams quliaqtuaginiqavit uvlupak Rankin Inlet-mi pivalliayutmi, quyanaqpauraqlu Simon Nattaq quliaqtuaginiqavitlu uvlupak. Aahiin tautullagikki ukuat atlat pivalliayut Monday-limami, Wednesday-limami Inuvialuit pivalliayut, Thursday-limami Canada-mi pivalliayut, tautullagikki 7 o'clock-mukpan anaqami, 11 o'clock-mukpan Eastern Standard Time-lu. Uvva aahiin, here is your word of the day. And your word of the day is nattiakkaluit. Killukuangitkuma, nattiakkaluit. The month of April, that's what it's called. Nattiakkaluit. Quyanaqpauraq tautuktuaqaffi uvlupak. Kiaktikkaga havaqatiga Elena Iyagik atnilaginiqman uvlupak. Uvanga atiga Sukraalaq Dodie Malegana. Ilaatnilu.